Welcome back, Maale. Our drama continues. I hope by now you have had a chance to listen, perhaps more than once, to the extraordinary statement made by Gatdeng Dit or Mut Turoah Nyaweah to Paulino Matip Nhial and Peter Gatdet Yaka. His appeal, if you've heard, was to have greater Southern military unity, and he's trying to stop the violence that was taking place at this time. What time was that? This is early March 2003, and as you heard from the previous video, a lot of the situation, the uncertainty that was going on at that time had to do with the fact that Peter Gatdet Yaka flipped from the SPLA side to the Khartoum government side on the 12th of December 2002. Okay. So now we're going to hear another message which I conveyed through the same tape recorder, recorded at the same time. And this statement is by the Muhafiz, or the SPLA commissioner of Mayom County, a certain Martin Machot Deng Shop. Now, as you will hear, Martin also makes an appeal to sort of stop the fighting. There's a great deal of uncertainty going on at the time. But I'm afraid he's a little less diplomatic, shall we say, than is the prophet. Okay, so let's go. Let's listen to Martin Machot Deng Shop. Thank you. Ɛ ɣän Martin Machot Deng Shop, Muhafiz Mayom wänɛ. Ɣän rietdä mi dee lar ɛ riet kɛl, kä lar jɛ ji̱, ji̱n kuäärä Paulino Matip. Dhɔr ɛmɛ mëëdan yɛ käp kɛ run ti ŋuan kɛ run ta̱yä wänɛ. Kä guɛc yɛ dhɔr mi yɛ käp kɛ run. Ca gɔaa ɛn ɣöö nɛnɛ ji̱n biɛl luɔc thi̱n ɛn ɣöö nɛnɛ tëëkɛ mut mi bilɛ nyɔk lëël ɛn ɣöö nɛnɛ bi na yɛ näk rɔ̱ rɛy dhɔaar. Kɔn ŋa̱c ɣän ɛn ɣöö nɛnɛ lia̱a̱dan mëëdan ni tuɔɔk kɛ mëëdan ni Gatdɛt wä raar. Mëëdan ni Gatdɛt rɔɔn lɛn ni nyɔn ɛ jiɛn täämɛ yi wänɛ guäth ɛ ti thi̱n ɔ. Kä yardun nyɔn ɛ burä nɛnɛ na li̱w. Kua̱ mi nan i̱ caari kua̱c ɛ lɛl ɛ kui̱c rɛydɛ. Ɛn ɣöö nɛnɛ ɛ kɔn i̱ den ɛ cuëëni lia̱a̱ kɔn rɔ̱n i̱ ciaŋ rɛy dhɔaar ɛmɛ yɔal i̱ bulɛ. Kä nɛy ti ɣɔ̱kiɛn ɔ ci li̱w nɛ nyuurɛ ji̱ bi tiɛw rɔ̱kiɛn dɔ. Jɛn ɛmɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɛ mi Gatdɛt ben kä ji̱. Ci Gatdɛt dee lɛ nyɔm muɔ̱c ta̱l mat ɛn ɣöö nɛnɛ dee Gatdɛt dee gaat dee kä nyɔn näk rɛy dhɔaarä wänɛ. Kɛ guiy nan guiy gɔw jɛ ri̱wda bɛl gɔni ji̱. Ca bɛl ɛ Gatdɛt kɛ ɣöö Gatdɛt mëë jɛ yɛ wänɛ. Yäŋ ni taŋ kärɛ bar kä kɔ kä yäŋ ni galam kärɛ naŋ kɛ jiɛmɛ dɛ. Ɛnɛ. Kä mëëdan ni lo̱k ɔ lɔ̱ŋ kä jɛ. Ɛn ni ɛ ɣöö nɛnɛ kɔn la jiöönä kɔn nɛnɛ yɛn ni nɛnɛ. Ɛ ŋumɛ la ruacɛ kɛ gaar ɛmɔ. Guiy yɛn ɣöö nɛnɛ den ruac yäŋ ta̱nɛ ko̱o̱r den ruac. Ɛnɛ. Kä ni tɛ̈r nɛ kɔn ɛ ŋumɛ yan thar ɛ ŋäcä. Mi tɛ̈rɛ kɔ thiec kɔ ni jɛ li̱eŋ ŋu. Kɛ kɔn la liɛŋɛ ni ɣöö nɛnɛ mi tɛ̈rɛ kɔ ɣöö nɛnɛ yɛn ɛ lööŋ ni ja̱a̱ŋ. Kä mi lööŋ ni ja̱a̱ŋ kä yɛn mɛ tia̱k kɛɛl ɛ ja̱a̱ŋ ni wiaa kä Katumo kä yaak kä lo̱kɔ ɛ liŋ ŋu. Luɔ̱n ɣöö nɔnɔ kɛ guiy nan ɛ guɛc kɛ kumɛ Junub ɛ dunan kɔn diaal. Ciɛ mɛ ti̱i̱ mɛ wen ɛmɔ täämɛ ji̱ ram mi ca̱r kɛ ɣöö ŋa̱c kɔ ji̱. Ki̱n cieŋ mëë lätni kä Katumo dan cieŋ wä diaal lät kɛ ri Junub wänɛ. Mä lorä rɔɔdɛ ŋuan ɛ ɣöö ji̱n di̱t ca̱r thi̱n yɛn ɛ gat cuŋni kua̱c cuɔɔr kɛ Thayip. Puɔ̱ny Gatdɛt näk ruacdɛ ŋa̱ckɔ jɛ kɛ ciaŋ mɔ ciɛŋɛ yɛ ɛn täämɛ. Ni̱n kɛ ni̱n ɛ tɔt rɛydun kɛ ŋäc nan ŋa̱ckɔ. Kä nɛy dee kɔn te yɛ näk kɛ ɣöö nɛn tia̱k kɛɛl kɛ jalap täämɛ. Mä kua ja̱a̱ŋ wä ŋa̱c ɛn täämɛ duɔ̱p ja̱a̱n mä ŋa̱ckɔ jɛ walɛ. Ca yɛ tuɔɔk kɔn kɔn rɔ biɛwkɔ jɛ ɛn ɣöö nɛn ɛ naŋkɔ jɛn. Ya wä duth thi̱n ya wä kumɛ Junub ɛn täämɛ. Luɔ̱n ɣöö kɔn ɛ därɛ te duɔ̱ɔ̱p mi derɛ go̱o̱rä yɛ mi dee ruac ŋɛ na. Ɛn ɣöö nɛnɛ ba kulɛ cuën ɣöö nɛnɛ na̱a̱n rɔ̱dan ciaŋ yɛ mɛ wiaar ya ciaŋ täämɛ. Kä na̱kɛ naath thi̱n ɔ kä bia lɛ ben pɛmɛ ba yɛ bä näk naath täämɛ. Guɛc yɛ thilɛ pa̱cdɛ mi bia mɛ jiäk mäni ciaŋ. Bi ŋuɔ̱n ni ɣöö yiey nɛn ti kɔn yi̱ li̱w ba wä bɛl ɛn yɛ kɛn. Ɛnɛ kɛ kɔn ka̱a̱mɛ jiɛn ba yɛ ka̱p ko̱r kɛ ŋa̱c ɛ wɛn tiath thi̱n. Ɛŋu mɛ ka̱a̱mɛ jiɛn ka̱a̱ cap te Mayom ka̱a̱mɛ bo̱o̱n ɛmɔ. Kä cap te Mankiɛn ŋu mɛ yakɛ bo̱o̱. Kä mɛ ka̱a̱mɛ wä mɛ ka̱a̱kɛ nöŋä. Kɛ dɔ̱r diaal ŋa̱ckɛ ku kɔn ɛ ji̱ dɔaar. Jalkɔ wa gua̱th te diaal kä ya wäk thi̱n ɛŋu. Luɔ̱n ɣöö nɔnɔ mi lor rɔɔdɛ dee ca̱r ni ji̱n thi̱n. Yɛ duŋ Gatdɛt kä ruacdɛ. Mal mi la̱rkɛ jɛ Junub diaal kä thilɛ rɛy dhɔaar mɛ ta̱nɛ thi̱n. Ji̱kɔ jɛ ni wen nɛ ciɛ mɛ gɔaakä kɔn. Cä ŋëëdan ni̱n tëë kɔn te riäm a ca̱r ɛ wänɛ. Bur tha̱a̱ŋ na nɛnɛ dɔk ɛ ŋu mɔ bäkɛ wänɛ kɛnɛ gaarɛ jɛ gɛyɔ. Ɛn jɛ ni no̱o̱ŋ ɛ ko̱r mëë riäm a ca̱r lɛn jiɛɛn kuɔrɛ ŋuɔ̱r kɛ no̱o̱ŋ ko̱r. Kɔn lɛ̈kɛ jɛ lɛ guiy ɛn täämɛ bal bun ɛn ɛ go̱o̱rkɛ ni ja̱a̱ŋ. Yɛn mi go̱o̱r ni ja̱a̱ŋ ɛ duɔ̱p ti kɔn ti ja̱a̱ŋ thi̱n, ya ŋäc ŋu ya wä thi̱n ɔ. Lon ɣöö nɛnɛ duundun yɛ go̱o̱r ja̱a̱nɛ. Ɛ ruac mɛ la̱r ni yɛ kɛ duɔ̱pdun. Ɛnɛ, mi lor rɔɔdɛ ji̱n dee ca̱r ji̱n thi̱n, ji̱ dee ca̱r Gatdɛt, kɛ ɣöö puɔ̱nynɛ Gatdɛt. Ni kua lɛ jiɛc jɛ ɛn dhɔr ta̱a̱ thi̱n kɔn. Jiɛc kɔ jɛ ɛn ɣöö nɛnɛ ji̱ ɣöö na yɛn ɛ ŋu mɛ la ruac kɛ Matip. Nɛy dee diaal ɛ näk kɛ dämɛ, näk kɛ ɣöö nɛnɛ yɛn ɛ ŋu mɛ wiaa maar kɛ jɛ mɔ. Mɔ yiël ɛ maar kɛ jɛ ɛn täämɛ walɛ lɔ̱ŋ ɔ. Lɛ̈k kɔ jɛ lɛ kui̱ ɛn jɛ ɛn ruacdä. Derɛ peen yɛ wänä näk kä ruaadɛ ɛn ɣöö nɛnɛ ji̱n cäärä.